Dá lea Kjell Ole Henrik Arvid Hætta. Riegádan 1944, suoidnemánu 3. beaivi. Ja mun de muitalasttán mu mánnávuođa eallin. Go dat lea veahá erenoamáš. Na, dat mánnávuođa dilli, dat fuonui hui ollu mus go mu áhkkorohkki Binget Biera Hánne jámii. Ja mun ledjen dalle gávccijahkásaš. Ja mun álgen skuvlii. Ja mun muittán de go dal vuosttaš skuvlabeaivi, de bohte ovddal, muhto mun in muitte daid, muhto dat ledje stuorit mánát. Mat de lohke munnje, ii duiskalaš galgga deike Norgga skuvlii, duiskit eai galgga mannat skuvlii. Na mun jorggihin die maid mii gohčodit Guonnafielbmán ja mannen ruoktot. Na ruovttus dieđusge jerre manne mon in leat skuvllas. Na ii, mun lean boahtán ruoktot. Mun orun muitime mun lohken, mus lea veahá oaivi bávččas. Na, dien ja dan in goassege mun lohkan ahte mun cielahalan doppe duiskalaš juohke beaivvi. Ja maŋŋel mus šattai nu ahte šattai dat skuvla mus dego dakkáraš, dat lei juohke beaivvi stuorra ballu go mun vulgen ruovttus. Ja mun de álgen mannat meahccái ja boahtit ruoktot go dal dat skuvlaáigi lei nohkan. Ja de dat lei dieđusge dainna lágiin ahte de dat álge maŋemus hutkat sáddet Mázii mu. Na, fáŋga mun dal gal šattan. De dat dan vuosttaš jagi mun ledjen. Muhto dat skuvllas álohii go manná, ii šat lean suohtas go álo gulai ain duiskalaš, duiskalaš juohke beaivvi. Ahte maŋŋel mus šattai nu ahte šattai skuvla nu ahte dat lei vuolgá gal skuvlii, muhto doppe manná meahccái dan skuvlareaissus. Ja de lei dat ahte de dat vissa ledje riŋgen dohko mu áddjá ja mii dalle go mun lean leamaš ovcci beaivvi eret skuvllas. Mo mun lean buohcci. Na de, ii, dat ledje lohkan vuolgá goit ruovttus, muhto ii dieđe mii lea. Na ja dasto ii šaddan šat eambbo jearaldat, dat lei giđđa. Na de dieđusge de bođii diehtu čakčat de galgá Mázii skuvlii. Na juo. Na dat gal lei. Dieđusge gal dat olu jurdagat mánás dat dohko vuolgit. Ii dovdda ovttage ja gal dat lea oalle. Na juo, muhto ii dat lean dan áigge eambbo bággu go oktage jurddaš manne dat ii hálit leat skuvllas. Na juo, ja de lei dat ahte bođii čakča, eadni válddii mu ja doalvvui Mázii. Ja de mun ledjen doppe ovtta moadde beaivvi, na de álge dallege olbmát juo. De dat ledje dat mat ledje seamma luohkás go mun. Ja mii šattaimet issoras olbmážat doppe, lei Juhán Máhtte ja Lemet, Lemi Juhán Lemet. Ja dat lei Juhán Dure, Nils Peder Mihkkal. Dat ledje viđot dat čađa ja dat ledje oainnát ovdal doppe Mázes, eai dat dovdda mu. Ja dat ledje ovdal de váldán ja lohkan dego Máze mánáiguin, dii fertebehtet hui várrogasat dieinna, ii dat soaitte nu viissis. Dat goit doivo dat lea albma bahánihkkán mii boahtá. Na juo, ja mii šattaimet de olbmážat ja skuvlajahki manai. Na skuvla čakčat dalle lei, mii leimmet várra bealgoalmmát mánu čakčat skuvllas. Na juo, dálvi bođii. Na de mun gal Mázii fas. Oainnát de lei Jussa Máhte Elle ja Heikko Lemet. Ja Heikko Lemet oainnát dat gal lei oahpis munnje, dat gal lei leamaš, ja Elle, Jussa Máhte Elle lei eatni buoremus olmmái. Ja dat de lei nu ahte mun lávejin snovmui njuiket ja olbmáid lusa Mázii dálvet. Oainnát de ii lean skuvla. Na juo, ja doppe mii lávet Mázes, lávejin muhtumin moadde vahku orrut Elle ja Lemeha luhtte. Ja de dieđusge šattai nu ahte dat gal lei, giđđat lei juo suohtas vuolgit Mázii. Ja dat lei dieđusge hirbmat buorre gal munnje ahte mun bohten Máze skuvlii go doppe ii gávdnon dat Karlslunde. Dat soames gal namuhii dien duiskka, muhto dat ii lean olu. Ja dat Karlslunde logai ahte dien ii lean lohpi. Diet gal lea áibbas gielddus. Na juo, ja dat lei hirbmat dakkár oahpaheaddji. Dat lea buot mánáin lei hirbmat luohtu dasa. Ja gal mii veahá vel balaimet, na juo go dat jienádii, de ii lean juo leaika. Dat lei dakkár oahpaheaddji. Na juo, ja de mii leimmet skuvllas ja mii vácciimet girkus skuvlla. Vuosttaš luohká, nuppi luohká, goalmmát luohká. Ja leigo son dat njealját luohkás, de lei internáhtta, lei gárvvis skuvla. Vai leigo viđát luohkás? Juo, dat ledje guokte juo. Dat lei goalmmát, njealját doppe girkus. Ja de mii leimmet, oahpaheaddji bođii. Na, vuosttaš jagi dat gal lei Anders Eira, Bijan Ánte. Dat lei vuosttaš jagi oahpaheaddji. Muhto mun in lean gal nu oahpis dasage, mun dovden gal dan, dat lei oainnát Guovdageainnus. Ja de dal de bođii okta oahpaheaddji, mii leimmet goit girkus, dan skuvllas, man namma lei Bjørn Risan. Ja dat gal dieđusge lei hirbmat dakkár, muhtumin go dat fuobmái ahte mánát álget váibat, de logai mii váldit dál meahccediimmu, doppe ruohttat veahá ja dakkár, dego nie ahte mánát movttáskit eambbo, jus dat dovddai mii leat váiban. Ja de mii leat goitge skuvlalanjas dalle, ja de lohká fáhkkestaga oahpaheaddji. Oainnát mii gal leimmet oahppan dan, juoigan, dat gal lei issoras váralaš. Dat ii lean lobálaš ja dat lei maid doppe internáhtas, dat juoigan, dat ii lean nu. Ja sámegiela gal eai burgon gal, muhto dat manai aivve dárogillii. Ja de dal dieđusge, na dál Bjørn Risan lohká son lea gullan luođi ja dat lea oba čáppat. Máhttá gis oktage juoigat? Na, gal dat mii máhtiimet juoigat buohkat. Na juo, logai, na, iigo oktage juoiggas. Mis lei dat maid mii gohčodeimmet lávlundiibmu, lávii, de lávlluimet, dat lei dakkár maid lávlungirjin gohčode. Ja na juo, na de gal moai de Máhte Bier Hánniin juoiggasteimme. Na gal don dieđát, dat gulle doppe dan, dat lei, mii leimmet gal dalle juo dan goalmmát klássas. Na dat gulle doppe seainni duohken, dat lei nubbi klássa, na maid biru dal juiget skuvladiimmus. Na gal dat de šattai. Ja mun orun muitime, dat oahpaheaddji ii lean gal šat nuppe čavčča go mii bođiimet skuvlii. Dat lei dieđusge šaddan gal diekkár. Na lei dal die, ja dat lei juo ain nie, dat lei hui heittot sadji skuvllas. Ja nu ja de dal de šattai nu ahte min luohkká, dat šattai addit dan maid gohčodedje sløyden, giehtaduoji. Dasa addit lanja. Nu ahte dat giehtaduodji dat, ja mii mat leimmet dan luohkás, midjiide guokte vahku, na, luopmu, go ii lean sadji skuvllas. Na juo, de buohkat besse de ruoktot vuolgit dieđusge mat ledje Mázes ja muittán, Biŋgis Lámo Iŋgá Sunná, dat beasai vuolgit dohko Biŋgiárgádda ja áhčis lusa. Na juo, ja de bohten mun, mun riŋgejin ruoktot, dál lea guokte vahku skuvlafriddja. Na don it oaččo gal vuolgit. Na manne, na dat lohke jus šaddá siivu nu heittot, it beasa Mázii fas, go dat lei giđđa. Na, in mun jáhkán dieđe gal duogáža, muhto mun jurddašin ahte dieđusge gal mun gal viss lean fáŋga. No, muhto dalle mus gal ledje juo oahpes olbmot, mun lávejin juohke beaivvi iđđes go mannat vázzit dohko Badje-Mázii Elle ja Lema lusa. Doppe mun juohke áidna beaivvi. Oainnat ii de lean skuvla. Na juo, ja de eahkes de mun in ožžon lobi idjadit. Dat lei maid okta dakkár fáŋgadilli. Ja muittán oktii de mus lei hirbmat bátnevárka. Mun ledjen sykkelastán, dat lei lávvordat, maŋŋel skuvlla dohko Lema Elle ja Lema lusa. No, ja hirbmadit várkkai ja de heittii várkame ja mun nohkken oainnat. Na ja dat boktán jurddašedje, dat go idja ožžo mannat doppe. Na dieđusge nuppe beaivvi, na gal de šattai issoras jearaldat manne mun in boahtán. Na mun muitalit viggen mo dat lei. No, ja jus diet vel dáhpáhuvvá internáhtas, de šattai, it beasa šat vuolgit dohko Badje-Mázii. Dat lei hirbmat diekkárat. Álo mun galgen, muhto dat ledje hirbmat buorit munnje. Dat Svanhild ja dat go jearaiidnit, go dien bártná částesudni. Kárdeli Karlslytteanit ja husmora. Na, ja dat go šaddan ii hupmugen birra, ii heađiske. Na juo, dat manai goit jahki Mázes. Ja de mun galgen fas vuolgit Mázii ja lei eadni oainnat náitalan. Ja de mii oruimet Bilttášleattenis ja mun bessen deike internáhttii Guovdageidnui. Juo, ja de dieđusge, na juo, dáppe manai hirbmat bures. Mii danne Bálsiŋgga ja Juffe Mihkkala bártniiguin oruimet ovtta lanjas. Dat ledje maid hirbmat dakkár siivo mánát. Na juo. Ja dál dieđusge mii leat doppe ja dál lávii juoga maid gohčodit bygdekinon. Ja dat, dieđusge mii láviimet jearrat, dat lei Aarseth Ulla, mii lei internáhta, na ovddasolmmoš. De mii dat dárogillii šeaffa. Na juo, ja dat gal juo dieđusge kinoi goit oažžut mannat. Ja de lei oainnat mis dat borranáigi 7 áigge eahkes. Ja mii leimmet oainnat kinos, na mii bat dál leaččai, na dat dieđusge go kino nogai ja beal 8, badjelaš kvárta váile 8 eahkes. Na de dál dieđusge šattai nu ahte ahte bođiimet spisesállii, uksa lássas. Na mun mannen Aarseth Ulla lusa, lohken gal dál ledje spisesála lássen go mii kinos leat leamaš ja veahá maŋŋonan. Dat dohppii čoavddagihpu. Ja de dieđusge spisesála rabai uvssa ja logai ahte diktet mánáid oažžut biepmu ja jus ovttasge lea jearramuš, de boahtte be mu ságaide. Na gal šattai nu. Ja de mii gal das Mironis dat gal lávii muitit. De mii vulggiimet doppe dan spisesála olggos. De lei husmora das, dat lei Gunnhild. Na de mun ollen dan lusa. Lohká munnje, na gal don leat gal juste go Hitler. Na gal don dan dieđát. Dat ii lean oba gullonge diekkár šaddan duiska ja dien jagi go mun álgen Guovdageidnui. Na mii bat de leaččai, na dál gal dieđusge. Na dat lei oainnat dat Gunnhild veahá dakkár. Na mun gal dieđusge mannen Ulla lusa ja lohken Ullai, na leago jur diet riekta, Gunnhild gohčodii mu Hitlerin. Na jos earát álget maid gohčodit. Na logai ale beroš, dat lea boarásnuvvan bearhá. Na juo, dat gal manai áigi ja de mii doppe skuvllas, mis lávii eahkes maid dakkár Hytti jođánis liima goit govtta man. Na spealat mis gal ledje čihkon, álo ain go beasai fuškadit guvlii ja bukkera ja. Na mii bat de leaččai mis báhcása. Leimmet duohken ja Gunnhild oainnat orui doppe, dat ii gal lean, dal de leimmet huksiin. Na dat gal šattai issoras stuibmi. Ja gal maŋimus dieđusge de dal ii lean šat albma dilli ja dal dat gal álggii Gunnhild mu veahá nie dego eambbo, dat lei hui buorre munnje álggos. Nie veahá dego ahte bealkestuvvá ja nie. Juo, ja de lávii oainnat čakčat nie áziid vuodjit doppe áddjá. Ja mun, de lei lohkan in go mun boađe maid veahá veahkkin suinniid rádjat go dal goike ázit. Mun lohken juo, gal mun boađán maŋŋel skuvlla. Ja mun jáhkán mii leimmet framhaldsskuvllas, de geargan dan čihččet jagi. Na juo. Ja mun in muitte mo dat lei, de sihte mu mielkki vuolgit viežžat. Mun lohken, mun lohpidin dohko ádjá lusa veahkkin suinniid rádjat, mun in gal sáhte viežžat. Juo, ja lohken mun in sáhte, mun ferten dohko mannat veahkkin go leat muhtimat mannan Čábardasjohkii viežžat suinniid ja dáppe galgá vuodjit láhtui áziid. Na juo, de gal utviisii mu internáhtas. Ja mun orron Ovllá Susánná ja Ovllá, no, luhtte de. Mun lean vel ožžon reivve de ja dolvon dohko eadnái bajás, vázzen doppe mohki. Na juo, dat gal lei ortnegis dan ahte mun orron doppe. Dan, ja mun orron de loahpa giđđaskuvlla, de mun gergen ge framhaldsskuvllas. Muhto dat lei hui ártet, ii diekkár ášši go dan galgat váldit bajás, mas dat álggos vulggii ášši. No mun, ii dat lean man ge veara, mun ledjen juo šaddan dakkár, dien hommá gis go mu ášši šattai, mun ledjen dego massán luohtu daidda rávisolbmuide. Dat ii lean šat dievas luohtu. Ja mun muittán go mun njuikejin luohkás, mun ledjen dalle 12-jahkásaš. Dodjen juolggi. Mun veallájin ruovttus vahku ovdal eadni ja áddjá bođiiga Álttás. Mun in muitte mii lei earánin. Mu eadni lei šaddan ádjá mielde vuolgit Áltái. Ja dat bođii, dat go de bođii, na de gal lei dieđusge vuolgga Áltái, snovvui. Mun čohkkájin dakkár lenestuolus. Oainnát snowmobiila lei álot nu dievva, ii lean sadji báljo. No, dan juolggi dihte mun in goastan vázzit gosage. Na de mun bohten Áltái ja šadden sykehusii doppe. Nuppe beaivve Hámmerfestii lokálfatnasiin ja doppe de Hámmerfeasttas válde røntgengova. Na juo, dat lei gal nu fiidnát álgán savvot ahte dat gipsejedje ge ja mun bohten gipsen ja de deike sykstuvai Guovdageidnui. Ja mun ledjen goit sykstuvas gitta dassážii go gipsa válde eret. No, ja de eadni gal lávii fitnat juohke beaivvi mu luhtte. Soames beaivvi go dat logai beaivvi ovdal ahte ihttin in sáhte boahtit, dat lei juoga ruovttus ja dat lei ain diekkár áigi, álot dat ledje doaimmat. Na juo. Ja doppe mun de ledjen sykstuvas. Mun in muitte galle mánu, muhto mun ledjen goit máŋga mánu, giđđat mun bessen eret. No, na de manai giđđaskuvla táhpan. Oainnát mun in beassan skuvlii vuolgit go dat juolgi lei diekkár ahte dat guhká lei ovdal albmaládje sáhtii vázzit. Na die dal ledje historjját dan Máze ja dien birra, muhto dat dieđusge boahtá eambbo historjá vel. Ja de leat dat veahá suohtas muittut. De mii leat šalddi luhtte vuojadeame. Mun ledjen várra, ledjen go mun 11-jahkásaš, lei go son dat 55, 56, mun doaivvun dat lei 12-jahkásaš. De mii leat vuojadeame ja mun lávejin oainnat dego guolli čázis beaivvi. Dat lei, juo, ja dat olbmot lávejedje šalddi nalde, dat lei dego meahccebáiki. Ja de šalddi nalde dievva olbmot. Ja de Kallárvit, Torleif bárdni, Lempi ja Torleif bárdni, de čuorvu munnje: Diet nieiddaš, oidnet go, dathan gal manai eakko čiekŋalassii ja jávkkai. Ja mun dihten juste gokko lei. Na de gal dieđusge mun vuodjalin dohko ja bohten ja buokčalin álggos. Mun in ollen bodnái, ja ain oalle čieŋal. Ja oainnat veahá vuoiŋŋa gávešat geahččat, go gal šattai ain oalle hoahppu dohko. Nuppes go mun coggalin, de gal darvehin gitta doppe. Ja lei sullii 4–5 mehtera go lávii várra čieŋal. No, goit dakko, na 3–4 mehtera, goit lei hui sihkkar. No mun ožžon gitta dan ja de dieđusge mun rábastin bajás ja gal de lei go ain gullan mii ja lei ja fuobmá, gal lei go ain vealláme doppe. Ja de bođii ahte Vildon Máret, dat lávii Dálas biigán, dat mii Bendiksenii náitalii. Ja dohppii nieidda čađa go mun bukten bajás. Ahte gal manai bures de. Ja dat Torill lávii álo, álohii go mu oaidná. Dat lei juo oalle nieiddaš dalle. Na, goddag, livredderen. Dat lei hui somás muittut diet. No. Ja otná dan beaivvi mus dat Máze olbmát ain olbmát. Lemeha Juhán Máhtte ja Mihkkal, mun in oaidnán guhkes áigái bedemeggu. Ja muhtimat dat leat leamaš ja dat lea goit ain dego mun Mázii boađán, dat lea dego ovtta láhkái ruoktu. Muhto doppe ledje Mázes muhtin olbmot mat de válde vára mus. Vaikko mun in báljo dovdan, mun muittán Sámmol Ristiinna. Oainnat mun lávejin eahkes álot dohko Hirsaluohkkái geahččat, leat go busses oahpes olbmot. De mii iežamet oainnat áddjá lávii die čakčabeallái hui dávjá Álttás go dat gávppašeigga ovdnin bierggu. No ja, dat dieđusge lei nu ahte dat lei dego suohtas oaidnit daid. Oainnat de mun dat gal jáhkán, ammal dat gal ledje ožžon dieđu ahte eai galgga nu beare jorrat Mázes, ean gal lávii fitnat ain geahččamin mo muinna lea. Juo, muhto Mázes mun gal liikojin. Ja visot dat leat ain oahpes olbmot, dat maiguin skuvllas lean leamaš. Juo. Na juo, ma ja loahpahan dán háve, muhto dat boahtá eambbo ođas. Ja de sávan hui buriid juovllaid buohkaide, ilolaš juovllat. Juo.